ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ହଉଛେଁ କୁରୁପତି ଭୋଇ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାଇ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଲାଇଫ୍‌କେ ଆପଣଙ୍କୁ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛେଁ। ଆଜି ହଉଛେ ନୂଆଖାଇ। ନୂଆଖାଇ ହଉଛେ ଆମର୍ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ଗୁଟେ ଫେମସ୍ ପର୍ବ, ଯେନ୍ଟାକି ପରମ୍ପରା ହିସାବେ ଚାଲି ଆସିଛେ। ନୂଆଖାଇ ଯେନ୍ଟାକି ନୂଆ ବର୍ଷର, ଇ ବର୍ଷର ନୂଆ ଧାନର ଖେଡ଼କେ ଆମେ ପୂଜା କରି କରି, ବିଭିନ୍ନ ଦେବାଦେବୀକେ ପୂଜା କରି କରି ଇ ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣା ଦେବୀକେ ଆମେ ଗ୍ରହଣ କରସୁଁ, ସେଟାକେ କହେସୁଁ ଆମେ ନୂଆଖାଇ। ଚାଲୁନ୍ ଆଜି ଦେଖମା ଆଜିର ନୂଆଖାଇର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହେସି ଆମର୍ ଗାଁରେ ଆର୍ ଆମର୍ ଇ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ। ଆଜି ହଉଛେ ନୂଆଖାଇ। ନୂଆଖାଇ ଦିନେ ମୁଇଁ ସକାଲୁ ସକାଲୁ ବାହାରିନି ଖେତ୍‌କେ ଆରୁ ଘାସ କାଟବାର୍ ଥିଲା, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଗନି ଦା ଆରୁ ରସି ଆନି। ତ ଖେତ୍‌କେ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ସେଟା ନେଇକରି ମୁଇଁ ଗନି ଘାସ ଠାନ୍‌କେ, ଯେନେ ଘାସ ଲାଗିଛେ, ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ସେନ୍‌କେ ଗନି। ସେନେ ରଖିଦେନି ରସିକେ ଆର୍ ଘାସ କାଟନି। କାଟି କୁଟା ସାରଲା ପରେ ବାନ୍ଧି ସାରି କରି ମୁଇଁ ଆସ୍‌ନି ଘାସକେ ନେଇକରି ଗୁହାଲ୍‌କେ, ଗୁହାଲେ ରଖିଦେନି ଆର୍ ଫେର୍ ଥରେ ସାଇକେଲ୍ ଧରିକରି ଖେତ୍‌କେ ଗନି। ଖେତ୍‌କେ ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ମୋର୍ ବାପା କହିଲେ, "ଆଜି ତ ବାବୁ ତୁଇ ହଲ୍ ଟିକେ ଚରାବାକେ ପଡ଼ବା" ବଏଲେ। ହଲ୍ ଚରେଇ ଗନି ମୁଇଁ। ତାପରେ ମୋର୍ ବାପା ଗଲେ ଗାଧି। ହଲ୍ ଚରୁଥାଏ ଆର୍ ମୋର୍ ବାପା ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଆସ୍‌ଲେ ଆର୍ ହଲ୍ ନେଇକରି ପଲାଲେ। ତାପରେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ବି ଗାଧି ଗନି ଆରୁ ନଦୀକେ ଗାଧି ଯାଇ ନି ପାରି, ତ ସେଥିର୍‌ଲାଗି ଗୁଟେ ଚୁଆଁ ଭଲିଆଟା ଅଛେ ଆମର୍ ଖେତେ, ତ ସେନେ ଗାଧି ଦେନି। ଗାଧି ଗୁଧା ସାରଲା ପରେ ଘରକେ ଆସ୍‌ନି ଆର୍ ଖାଇନି ପୁରୀ। ଭଲ୍ ଲାଗଲା ପୁରୀ। ତାପରେ ନଡ଼ିଆ ହିଟାନି ମୁଇଁ। ତାପରେ ମୋର୍ ବାପା ଗଲେ ପୂଜା କରି, ପୂଜା କରୁଥନ୍। ଆଗରୁ ତ ପୂଜା ପାଠ୍ ସବୁ ଦେବାଦେବୀକେ କରି ସାରିଥିଲେ, ମୁଇଁ ତ ଦେଖା ନି ପାରି, ତାପରେ ମୁଇଁ ସେଟା କ୍ୟାପଚର୍ କରି ନି ପାରି। ତଥାପି ଇଟା ଆସ୍‌ନି ଆମର୍ ଅଗ୍ନି ଦେବତା, ଆମର୍ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦେବୀ, ତାପରେ ଆମର୍ ମଶାନ୍‌ମାନଙ୍କୁ ସବୁ ଇଟା ପୂଜା ପାଠ୍ କରୁଛନ୍। ତାପରେ ନଡ଼ିଆ ନୁଡ଼ି ଚୁପ୍‌ଲେ, ତାପରେ ସବୁ ପାଏନ୍ ପୁନା ଦେଇ ସାରିକରି ନଡ଼ିଆ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଲା ପରେ, ତାପରେ ମୋର୍ ମା ଚୁଡ଼ା ବାଢ଼ା ବୁଢ଼ି କଲା। ତାପରେ ଆମେ ସବୁ ବସ୍‌ନୁ। ତାପରେ ମୋର୍ ଦଦା ଦେଖ, ମୋର୍ ଦଦା ଟିକେ ଆଘର୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବସ୍‌ସି। ତାପରେ ମୋର୍ ମା, ତାପରେ ମୋର୍ ବାପା ଆର୍ ମୋର୍ ଭଉଣୀ କରି ବସିଛନ୍। ତାପରେ ମୋର୍ ବାପା ତାପରେ କିଛି କାଣା କାଣା କରବାର୍ ଅଛେ କଲେ। କରି ସାରଲା ପରେ ଜୁହାର୍ କରି କରି ତାପରେ ଆମେ ହେତ୍‌କେ ଖାଇନୁ ଚୁରା। ଚୁରା ଖାଇ ସାରଲା ପରେ ମୋର୍ ବାପା ଗଲେ, ତାକର୍ ବାପାକେ ଜୁହାର୍ କଲେ। ତାପରେ ହେତ୍‌କେ ମୁଇଁ ବି ଦେଖିନି, ମୁଇଁ ବି ତାକର୍ ବାପାକେ ଜୁହାର୍ କନି। ତାପରେ ଗନି, ମୋର୍ ମାକେ ଜୁହାର୍ କନି। ତାପରେ ଫେର୍ ଥରେ ଗନି ଆର୍ ମୋର୍ ବାପାକେ ଜୁହାର୍ କନି। ଜୁହାର୍ କରି ସାରଲା ପରେ ତାପରେ ଦେଖିଗନି ଯେ ପନିର୍, ଦାଲ୍, ଛତି, ସାଲାଡ୍ ହେଇଛେ। ତାପରେ ବସ୍‌ନୁ, ତାପରେ ଖାଇନୁ। ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲା ପରେ ତାପରେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ, ଖାଇଲା ପରେ ପେଟ୍ ପୁର୍‌ଲା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିଗନୁ ଯେ ବାହାରମା ବୋଲୁଥିନୁ, ବର୍ଷା ହେଇଗଲା। ବର୍ଷା ହେଲା ପରେ ତଥାପି ରେଡ଼ି ରୁଡ଼ା ହେଇକରି ଆମେ ଥିନୁ। ତାପରେ ତ ବର୍ଷା ଛାଡ଼ଲା ପରେ ଚପଲ ଚୁପଲ ପିନ୍ଧିକରି ଆମେ ବାହାରନୁ ସମସ୍ତଙ୍କେ ଜୁହାର୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ତାପରେ ଗନୁ, ସବୁ ଲୋକ ଆମକୁ ଜୁହାର୍ କରୁଥାନ୍, ଆମେ ବି ଜୁହାର୍ କରୁଥାଉଁ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗମାନେ ଗଲେ ସମସ୍ତେ ଆଇଲେ, ସବୁ ହାତ୍ ମିଲାଲେ। ତାପରେ ଆମେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଗଲେ ଜୁହାର୍ କରି ଗନୁ। ସବୁ ସାଙ୍ଗମାନେ ମିଶିକରି ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର୍ କରୁଥାଉଁ। ଯେତେ ବି ଦଦା, ବବା, କକା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗେ ଜୁହାର୍ କରବାଟା। ତାପରେ ଆମର୍‌ନୁ ସାନ୍ ଲୋକମାନେ ଆମ୍‌କେ ଗଲେ ଜୁହାର୍ କରୁଥିଲେ। ଏନ୍ତା ପରମ୍ପରା ଲାଗି ମୁଇଁ ନିଜକେ ବହୁତ୍ ଗରବ୍ କର୍‌ସି। ଆର୍ ଖାସ୍ କରି ମୁଇଁ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର୍ ବାସୀ, ସେଥିର୍‌ଲାଗି ମତେ ବହୁତ୍ ଗରବ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ତାପରେ ଆମେ ବେଶୀ ବୁଲି ନି ପାର୍‌ନୁ, ହେଲା ବର୍ଷା ବହୁତ୍ ଜୋର୍‌ରେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଆର୍ କମେଣ୍ଟ ଟିକେ ଜରୁର୍ କରବେ। ଫେର୍ ଥରେ ଜୁହାର୍।